Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi Pulelulu eni ʻaho 30 ʻo e māhina ko ia ko Tīsema. ʻOfa pē ʻoku ʻalomālie ʻa e meʻa kotoa pea mei ʻapi na. Ko ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi ni ʻoku toʻo ia pea mei he tohi ʻa Tangata Malanga, pe ko e tohi ko ia ʻa Koheleti vahe hono 3. Te u lau pē veesi hono ʻuluaki ki he veesi ko ia ʻa hono tolu, ʻe fai mei ai ʻa e tokoni maʻa kitautolu heʻetau Kalofiama ʻo e ʻaho ni. Koheleti vahe 3 veesi hono ʻuluaki, pe ko e tohi Tangata Malanga vahe 3 veesi hono ʻuluaki. Te u lau atu mei he paaki foʻou ko ia ʻa e Uēsiliana, pe ko e liliu ko ia ʻa Toketā Molitoni. Koheleti vahe 3 veesi 1 ki he 3, pehē hono fakalea: Ko e meʻa kotoa ʻoku ʻi ai hono taimi pea mo hono ʻaho kotofa ki he feinga kotoa pē ʻi he lalo langi. Ko e ʻaho ke fanauʻi mo e ʻaho ke pekia, ko e ʻaho ke tō mo e ʻaho ke taʻaki ʻa e meʻa kuo tō, ko e ʻaho ke tāmateʻi mo e ʻaho ke faitoʻo ke moʻui, ko e ʻaho ke holoki mo e ʻaho ke langa. Ko e feinga ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi ni ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku ʻi ai ʻa e kuonga, pe faʻahitaʻu, pe ko e taimi ʻo e meʻa kotoa pē. Ko e lea mālie moʻoni ʻoku ngāueʻaki he poto ko Solomone, pea ko e fielau pē he ko e poto laulōtaha. Pea ke fakakaukau loto ki he lea ʻoku ne ngāueʻaki, ʻa e fatufatu ʻa e fakakaukau ʻo e tohi ʻa Tangata Malanga vahe 3, pe ko Koheleti vahe hono 3. ʻOku ʻi ai e kuonga ʻo e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻi ai e taimi ʻo e meʻa kotoa pē, pe ko hono fakalea ʻe taha ke toe mahino ange he lea faka-Hepelū, ʻoku ʻi ai e faʻahitaʻu ʻo e meʻa kotoa pē. ʻOku fā foki e faʻahitaʻu, ʻa ia ʻoku taki māhina ʻe tolu ʻa e faʻahitaʻu, ka ʻoku fā e faʻahitaʻu he taʻu, ʻa e anga ko e vilo ko ia ʻa e siakale, ʻa ia ko e faʻahitaʻu māfana, faʻahitaʻu momoko, failau pea mo e fakatōlau. Pea fakakuokuonga pē, ko ʻene ʻosi pē faʻahitaʻu māfana, hoko mai faʻahitaʻu ʻe taha, ʻosi pē faʻahitaʻu ko ē, hoko mai faʻahitaʻu ko ē, faʻahitaʻu ʻe fā, kau taki māhina ʻe tolu. Pea hanga leva ʻe Solomone ʻo fatu ai e fakakaukau. ʻOku ʻi ai e taimi ʻo e meʻa ko ē, pea ʻoku ʻi ai mo e kuonga e meʻa ko ē, ʻoku ʻi ai mo e faʻahitaʻu e meʻa ko ē. Pea ko ʻene ʻosi pē faʻahitaʻu ko ē, hoko hake ki he faʻahitaʻu. ʻOsi pē kuonga e meʻa ko ē, hoko hake ki he kuonga ko ē. ʻOsi pē taimi e meʻa ko ē, hoko hake ki he taimi ko ē. Pea ʻoku mahuʻinga pē ʻetau haʻu ki he fakatautau ʻa e 2015. Lau ʻaho pē pea ʻosi e 2015 ka tau manga atu he 2016 pea mo e fakakaukau ko ia. ʻOku ʻi ai e kuonga pea mo e taimi ʻo e meʻa kotoa pē. ʻOku pehē he kau mataotao ʻa e Tohi Tapu, ko e hiki ʻe Solomone e tohi Koheleti, pe ko e tohi Tangata Malanga, ko ʻene hiki eni he taimi kuo toulekeleka. Ko hono moʻoni kuo fanga ʻi lupe laʻā ke tō. Pe ko hono ʻai ko e taha kuo paʻi kele, kuo toka ʻa e tangata ni ʻe tuʻi. Pea hiki leva ʻe Solomone. Pea ko e taha ʻo e ngaahi lea tefito pe ko e ngaahi key word, pe ko e ngaahi kī lea ʻo e tohi ʻa Koheleti, pe ko e tohi ʻa Tangata Malanga, ko e foʻi lea ko e muna e muna, pe ko e vaʻinga e vaʻinga. Toutou ʻasi pē ia ʻi he fakalea ʻo e tohi ni. ʻA ia pehē ko ē ʻe Solomone, muna e muna, ē, vaʻinga e vaʻinga, ē, muna e muna, vaʻinga e vaʻinga. Ko e fakakaukau ko ē pehē ko e toulekeleka ʻa Solomone. Ko e tokotaha naʻe tupu hake ʻo kei siʻi, talavou pe finemui, pea aʻu ki he ngaahi meʻa kehekehe ʻene fonongaʻanga. Pea ko eni kuo taitō e laʻā ke tō, ke hiki, ke ʻosi pea mei he moʻui ni. Pea ne fakamāʻopoʻopo leva ʻe Solomone e meʻa kotoa he moʻui ni, pea ne fakamāʻopoʻopo pea talamai ʻe Solomone, muna e muna, vaʻinga e vaʻinga. Ko e meʻa kotokotoa ko ē ʻoku ke fiefia ai he moʻui ni, ē? ʻA ia ʻoku tau pehē ko ē he toʻu tangata ni tau ʻeva, tau tuli pea mo tulia e mālie ʻo e māmani ko eni, ē? Tau toli mo fili he lose mo e siale, tau ʻete ko hotau kuonga. Ko e hā e ngaahi lea, ʻosi kotoa ai hono tesi kotoa ʻe Solomone. Naʻe ifi tapaka Solomone, naʻe aʻu ʻo kava mālohi, naʻe aʻu ʻo faitoʻo konatapu, pea ʻosi tesi ʻe Solomone meʻa kātoa. Ko e pehē ki he fefine, tesi kotoa ʻe Solomone. Mali pea mo e kau uaifi ʻe 700, silifu ʻe 300, 1000. ʻOsi tesi ʻe Solomone he faʻahinga meʻa kotokotoa, pe ko e night club naʻe ʻosi ʻi ai, pub, meʻa kātoa. Pea naʻe ʻosi vakaiʻi ʻe Solomone ngaahi meʻa kehekehe ʻo e moʻui ni. Ko ʻene fie ʻilo ki he moʻui ni. Ko ʻene feinga ke mahino ko e hā e meʻa ko ē, ko e hā e meʻa ko ē. Pea ʻosi vakaiʻi ʻe Solomone koeʻuhi ko ʻene fie ʻilo mo ʻene fie aʻusia e meʻa kotoa he moʻui ni. Pea ko eni kuo toulekeleka e tangata, kuo poto laulōtaha pea toe ʻi ai mo e taukei ki he meʻa kotoa pē. Pea ko ʻene fakamatala eni, ko ʻene talamai, ka e kāinga, ko e meʻa kātoa he moʻui ni, ko e tulia e mālie ʻo e māmani ko eni, talamai ʻe Solomone, muna e muna, vaʻinga e vaʻinga. Ko e lea ko ia, ʻi he lea faka-Hepelū ʻe muna mo e vaʻinga ʻoku ʻuhinga ko e veve ʻataʻatā pē, ē? Vilingia pē he matangi pea ka lako atu ki he afi tutu ʻauha, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa. ʻOku muna pea vaʻinga e meʻa kotoa pē. Ē, ko e ngaahi meʻa ʻoku tulia he tangata ʻi māmani. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ko ha meʻa fakaʻotua. Ko e ngaahi meʻa ʻo e kuonga ko eni, ē, ko e tulia e fiefia ʻo e māmani ko eni. Talamai ʻe Solomone ko e muna e muna. Ko e ʻuhinga kiate koe, ko e taha ʻo e fakaʻosiʻosi ʻo e 2015. Ko e hā hoʻo fakamāopoopo ki hoʻo meʻa naʻe fai talu mei Sānuali, ʻo aʻu mai eni ki he ʻaho siʻi pē mei heni kuo ʻosi e 2015. Ko e hā hoʻo meʻa naʻe fai, ko e hā hoʻo fakamāopoopo, ko e hā hoʻo tānaki tuʻunga ki hoʻo ngāue naʻe fai. Ko e toki meʻa fakamamahi ia kapau ʻe talamai ʻe Solomone, tā ko hoʻo meʻa naʻe fai he taʻu ni, ko e muna e muna, ko e vaʻinga e vaʻinga. Ko e vale ʻe taha, kātoa hoʻo meʻa naʻe fai mei Sānuali ʻo aʻu mai ko e veve ʻataʻatā pē. Tā ko hoʻo ngāue ʻaʻau ko e tānaki veve pē, ko e tulia e mālie ʻo e māmani ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha ia, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa fakaʻotua ia ʻi ai. Ko e moʻui ʻa e tokolahi ia, ko e tulia pē ʻa e fiefia, ko e fakauō, ko e fakafiemālie pē, ke anga e holi ʻo e mata, ʻa e kakano pea mo e laukau ʻo e moʻui. Talamai ʻe Solomone, tā ko e meʻa kātoa ko ē, ko e muna e muna, pea mo e vaʻinga e vaʻinga. ʻIkai ke ʻi ai ha mahuʻinga ʻe taha, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe taha. Ko e meʻa pē ʻe taha mahuʻinga he ʻao ʻo e ʻOtua, taimi ʻoku tau mafai fatongia, pea ʻoku tau fai ha meʻa ki he ʻOtua, pea langilangiʻia ai hono huafa. Ko e kotoa e ngaahi meʻa ʻoku tau fai, ʻoku ʻikai ko ha meʻa fakaʻotua, ko e muna e muna pea ko e vaʻinga e vaʻinga. Ko e meʻa fakamamahi taha, ko ʻetau tānaki tuʻunga e fonongaʻanga ʻoku tau fai. Pea tā ko e muna pē e meʻa ʻoku tau fai. Pea ko e fakatokanga lahi ʻa Solomone. Pea ʻoku talamai leva ʻe Solomone, he ngaahi veesi ko ē naʻa ku lau, veesi ʻuluaki, ua pea mo e tolu. ʻOku ʻi ai e kuonga ʻo e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻi ai e faʻahitaʻu e meʻa kotoa, ʻoku ʻi ai e taimi e meʻa kotoa pē. ʻI ai e niʻihi naʻa nau ʻakapulu he ʻaneafi mo e kuohili. Ka ko e taimi ni kuo ʻosi, kuo nau ʻosi retire. Kuo ʻosi ho kuonga. ʻOsi ho taimi, ē? ʻA ia naʻe ʻi ai e taimi, pea naʻe hangē ko e faʻa lau ʻe he tokolahi, siʻi manatu ko ho kuonga, ē? Ka ʻoku nau maumau pē kuo ʻosi ho kuonga, kuo ʻosi ho taimi. He ko e ʻuhinga ko e anga ʻetau moʻui, naʻa tau fanauʻi hoko, tupu hake, ʻalu hake he talavou, finemui, ʻalu hake he moʻui, pea tau taimi ni kuo tau hifo. Pea kuo taitoe laʻā, pea kuo tau paʻikele nai he lau ʻe he tokolahi, naʻa tau muka he ʻaneafi, pea ko eni kuo tau paʻikele, pea kuonga foki e meʻa kātoa. Pea ko hono moʻoni, pea pehē ʻe Solomone, ʻoku totonu ke ke moʻui ʻo fakatatau pea mo e kuonga. Hangē ko eni, kuo tau hina hotau ʻulu, pea kuo tau, ē, pea kuo kamata ke fai e ketu, pea kuo taimi, pehē ʻe Solomone, kuo ʻosi taimi ke ke ketu ā koe ki falelotu. Ka ko e meʻa pango ko ē ʻa e tokolahi, ʻalu ko ē ke hina e ʻulu, kuo ʻi ai e fānau, kuo fanga mokopuna. Kei vale pē, kei fai pē fakavalevale ia. ʻOku kei hangē pē ia ko ē, ʻoku kei muka pē. Hangē kuo 65 e tokolahi, kuo fai atu e niʻihi ke 70, ka ʻoku hangē pē ia, ʻoku kei ʻalu hake pē he 34, ʻoku kei hangē pē ia ʻoku kei 40, ē? ʻA e feinga ko ē, kuo vakai hifo kuo ʻosi holo paʻikele, kae feinga pē ke hangē naʻe kei muka. Ko e foʻi palopalema ko ē, ʻa hoʻo kei feinga ke kei muka hili ko ia, kuo ke taitoe laʻā ke tō. Ko e meʻa ko ē ʻoku ke fai, ko e fuʻu meʻa loi ʻataʻatā pē. Hūfanga ʻi he fakatapu, kau feinga ke fakamahino ange ʻa e meʻa ʻoku feinga ki ai ʻa Solomone, ke ke moʻui ʻo fakatatau mo e kuonga e meʻa kotoa pē. Kapau kuo ʻosi kotoa ho ʻulu, fakatulou pea mo houʻeiki. Ko e meʻa leva ʻoku hoko, ʻoku ke feinga koe he louʻulu, ka ʻoku ui ia ko e louʻulu loi. Sio ko ē, ko e anga ʻetau feinga ko ē, ke tau muka, lolotonga ko ia ko e taimi ke tau paʻikele, ke fakaofi ʻa e faʻitoka, ē? Te ke ʻai e fula ʻi he louʻulu, ka ko e fula ʻi he louʻulu loi, hūfanga he fakatapu. Pea kapau kuo ʻosi ʻa e kiʻi koloa, ē, nifo, hūfanga he fakatapu. Ko e meʻa leva te ke feinga, te ke feinga ʻa e nifo loi. Ē, te ke fanongo ai, ko e meʻa kotoa pē ʻoku tānaki, tānaki ai pē mo e loi. ʻOku ʻikai ko ha meʻa moʻoni ia. Ko e toe feinga, ke fotu pē hangē pē ko e 40, ka ko e hili ko ia ko e 65. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Solomone, kapau ʻoku ke 65, moʻui ʻo fakatatau mo e foʻi kuonga ko ē, kuo ke holo, kuo taimi ke ke leʻo matapā ʻi Saione, ka ko e meʻa pango ia ʻa e tokolahi, ʻoku kei fai pē fakapā ʻi pusoata ia, ē, fai pē kiorana ia, pea pē toki tātāpuni mei he kalapu he tolu, ko e vakai hifo ko ē, ʻe toʻutangata ʻo e ʻaho ni. Moʻui ʻo fakatatau pea mo e kuonga. ʻOku faʻahitaʻu e meʻa kotoa pē, ʻoku ʻi ai e faʻahitaʻu māfana, momoko, failau, mo e fakatōlau. Pea kapau leva kuo kamata ke ke fakatōlau, pea ke moʻui ʻo fakatatau pea mo e faʻahitaʻu ko ia. He ʻoku kuonga e meʻa kotoa, kuo ʻosi ho kuonga. Pea ko e ʻosi ko ē e kuonga, ʻoku pehē he lea fakapālangi, ʻoku ke ʻosi expire. Kuo ʻikai, kuo ʻosi ho kuonga. Ē, moʻoni pē naʻa ke ʻakapulu, moʻoni pē naʻa ke sipoti, moʻoni pē naʻa ke fuhu. Ka ko e 70 foki, ʻe 80, ko e 2015 eni, he kuo ʻosi ho kuonga. Ko e palopalema foki ko e kei fute hake ke hangē, ē, ʻoku hangē ko e lau ko ē ʻa e tokolahi, siʻi fute hake ke hangē ko e taimi ko ē, ka hangē ko e lau ʻoku ke holo. Ē, ʻoku ʻikai ke toe maʻu e vave ko ia. Ko e meʻa ʻoku ke faʻa toe ke fakatuʻutāmaki mo e faʻa faingataʻaʻia, ko e toe feinga ke ke muka kae hili ko ia kuó ke paʻi kele. Ka ke moʻui ʻo fakatatau pea mo e kuonga. Solomone ia. Ko ʻetau hoko e fakatautau ʻi he 2015, mo ʻetau ʻi he matāfanga ʻo e manga ki he 2016. ʻOku totonu ke ke hanga ʻo fakatokangaʻi e foʻi faʻahitaʻu ʻoku tau ʻi ai. Pea ko e foʻi faʻahitaʻu mahuʻinga eni, ko e fakaʻosiʻosi e taʻu ko ē, ka tau manga ki he taʻu ko ē, pea ʻoku totonu ke ke moʻui ʻo fakatatau pea mo ia. Mo e foʻi kuonga, mo e foʻi taimi ʻoku tau moʻui ai, mo e faʻahitaʻu ko ia. Pea hanga leva ʻe Solomone ʻo hiki e ngaahi fakalea ko eni, kau kiʻi tokoni atu kiate koe ʻetau fakaʻosiʻosi e 2015 mo e kamata e 2016. Veesi hono ua ʻoku pehē hono fakalea, ko e ʻaho ke fanauʻi, mo e ʻaho ke pekia, ko e ʻaho ke tō, mo e ʻaho ke taʻaki ai ʻa e meʻa ko ē kuo tō. Ko e ʻaho ke fanauʻi, mo e ʻaho ko ia ke pekia, ko e ʻaho fanauʻi, ko e ʻaho fakafiefia, ko e ʻaho e mate, ko e ʻaho e mamahi. Pea ko e ʻuhinga ʻa Solomone, ko e foʻi faʻahitaʻu ko eni, ʻoku ʻikai ko e faʻahitaʻu eni ʻa e mate pea ko e mamahi, ka ko e faʻahitaʻu eni ʻa e fanauʻi, ko e faʻahitaʻu eni ʻo e fiefia. ʻOku fiemaʻu ke hoko e foʻi vahaʻa taimi ko eni, fakaʻosiʻosi e taʻu ko ē, kae kamata e taʻu ko ē, ʻoku fiemaʻu ke fanauʻi, fanauʻi e vīsone, fanauʻi ha misi, fanauʻi ha meʻa foʻou, ʻosi taimi ke palani ko e hā e meʻa hoko he 2016, ki hoʻo moʻui pea mo ho fāmili, ko e foʻi taimi eni ke fanauʻi ai ke pō ni ha ngaahi meʻa foʻou ʻi ho laumālie, ʻe fēfē e siasi, ʻe fēfē e potungāue ko ē, ʻe fēfē hoku fāmili, ʻoku ʻikai ko e taimi mate eni, ko e taimi eni ke fanauʻi ai, ko e foʻi faʻahitaʻu mahuʻinga eni, ke fanauʻi ai e vīsone ki he 2016, ko e taimi fakafiefia eni, fanauʻi mai ha kiʻi pēpē, ʻi he foʻi faʻahitaʻu ʻoku tau ʻi ai. Pea pehē leva ʻe Solomone fakaʻosi veesi hono ua, ko e ʻaho eni ke tō, mo e ʻaho ke taʻaki ʻa e meʻa kuo tō. ʻOku ua, ʻoku ua e feinga ko ē ʻa Solomone ke fehangahangai, ko e ʻaho ke tō, mo e ʻaho ke taʻaki. ʻOku ʻikai ko e ʻaho eni ke taʻaki, ko e ʻaho eni ke hake tau tō, ke tau hanga ʻo plant. He ʻoku ʻuluaki muʻomuʻa e tō pea toki fai leva ʻa hono taʻaki mo hono harvest. ʻOku muʻomuʻa hoʻo deposit kimuʻa pea toki ʻalu ʻo withdraw. He ʻikai ke muʻomuʻa e withdraw, teʻeki ke ke deposit ha seniti ʻi he pangikē. He ʻikai ke muʻomuʻa hoʻo utu taʻu ʻi hoʻo tō taʻu. Ko e taimi eni ʻoku tau tō. Ko e taimi eni e fanauʻi, ē? Ko e taimi eni e tō. ʻOku tau tō ʻa e ngaahi ʻakau, tau tō e meʻa lelei. Ngaahi tamai, ngaahi uaifi, ē, faʻē, fiemaʻu ke tau tō e meʻa lelei ke utu he fānau. Fiemaʻu ke tau tō e tāpuaki, ʻalu ange fānau mo e fānau ʻo kai he meli, he meʻa te tau tō. He ko e tenga ko ē te tau tō, te tau utu pē meʻa pē ko ia. Naʻe, e tangataʻeiki naʻa hono foha, naʻe lipooti ʻaki e tangataʻeiki ko eni ʻoku kaihaʻa hono foha, pea kumi atu he tamai ko eni ʻa e foha, ʻalu atu ki loto kolo, tau utu mai he falekoloa pea mo e tamai. ʻAlu atu pē ʻa e tamai ʻo taaʻi e foha ai, ē? Ne tā mo ne ʻaka mo ne lau hifo ki he tamasiʻi, ē? Tuku ʻafē hoʻo kaihaʻa, siʻi tau ngali vale mo fakamā mo tā pē tamasiʻi ai. Fai pē hono ʻaka mo e lau hifo, ē, pea pehē hifo e motuʻa ki hono foha, ē? Ko hoʻo hoko kia hai, ko hoʻo hoko kia hai, fakamā hoʻo meʻa fai, ko hoʻo hoko kia hai, ko hoʻo hoko kia hai kaihaʻa, pehē hake e tamasiʻi mei lalo. Ko ʻete hoko kia hai, ko e hoko atu pē kia koe. Tā koā ko e motuʻa ke fakalilifu atu ʻene meʻa ko e kaihaʻa. Pea ko e ʻalu hake pē mo e foha kaihaʻa. ʻOku ke sio ange ā koe, pea ʻoku ʻikai ke tau tō. Ē, ko e ʻaho ke tō mo e ʻaho ke taʻaki. Ko e foʻi vahaʻa taimi ko eni ʻoku tau ʻi ai, fakaʻosiʻosi 2015, kae manga he 2016, ko e ʻaho ke tau tō. Tau tō e koloa lelei, tau tō e meʻa tāpuaki mo fakakoloa ki he moʻui. ʻI he anga e fonongaʻanga, veesi hono tolu talamai, ko e ʻaho eni ke tāmateʻi mo e ʻaho ke faitoʻo ke moʻui, ko e ʻaho ke holoki mo e ʻaho ke langa hake. Ko e ʻaho ke lavea, pea mo e ʻaho ke faitoʻo ai e meʻa ko ē naʻe lavea. ʻE kāinga Kalisitiane, ʻoku ʻikai ko e ʻaho eni ke fai ha lavea. Ko e ʻaho eni ke hake tau faitoʻo e loto ʻoku lavea. Ko ʻetau fakamaʻopoʻopo e 2015, lahi ʻaupito e ngaahi meʻa naʻa ke lavea ai. Ē, taku ai tokolahi ko ʻenau feinga moʻui pē ko e fakalavea pē. Ko e sio atu pē ki he meʻa ko ē lavea ai e kau meʻa ko ia. Ko e ʻai pē foʻi talanoa lavea e kau meʻa ko ia, ē. Ko e 2015 ko e talu hoʻo fakalavea. Lavea e kau meʻa ko ē, lavea e fāmili ko ē, ʻi hoʻo sio, ʻi hoʻo lea, ʻi ho ʻulungaanga mo e meʻa. Ko e fakaʻosiʻosi 2015 talamai ʻe Solomone, ʻoku ʻikai ko e taimi eni e lavea. Ka ko e taimi eni e hā, ko e taimi ke faitoʻo ai e ngaahi lavea ko ia. Pea talamai leva ʻe Solomone he fakaʻosi ko ia, veesi ko ia ʻa hono tolu, ko e ʻaho ke holoki mo e ʻaho ke langa hake. Pehē leva ʻe Solomone, ʻosi e taimi holoki, ko e ʻaho eni ke tau langa hake. Langa hake e siasi, langa hake e fāmili. Ko e taʻu ni mahalo lahi ange e meʻa kuo holoki. Mo e taku e kakai ia ko ʻenau ngāue pē ko e holoki. Holoki e siasi, maumauʻi e fāmili. Ka talamai ʻe Solomone, ko e kuonga e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ko e ʻaho eni holoki, ka ko e ʻaho eni ʻe tau hā, ʻe tau langa hake e siasi mo e fāmili mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e kuonga e meʻa kotoa pē. Tāpuakiʻi mai ʻe he ʻOtua e tokotaha kotoa pē ʻaho ko eni. Pea langilangiʻia pē ho huafa, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.